Indinde haane na'o. Shabaattinne guude showe tiqqe kaaco diggoona bi tooceemmoch poolise naayina'o wullittinon tatoona keyo qaawihe getteta. Showe boye komishino andi bedda bi geddit shuraaroona daqqi daqqoona beeti showaashe shalligoon ello hakkito tunon gujje ministerino Dokter Abiy Ahmed biritone. Diggo waama diggoona beshito yaaxxe noona shuuchet Kafshishe radiyoona televizhiine kooce dabbechina'ot. Kafshishe radiyoona televizhiine kocoche gooro beda goore haanena'on yecha giddeton. Haanena'on yaabesh Taddese Wolde Senbet yago geddemmo taane ciiroch bedda noona tookkitina'ot. Shiichoona qaminoona no ciinnemmi haane na'on no beshemmona. Showe daqqoona giibet boye komishine shuune gawaate irporto ogooge taate shuune yaabechina'och giddete. Gujje ministerino Dokter Abiy Ahmedin daakka woraafoona macce mikire kechi neexe komite na'o danitocha showe boye komishino biichi shuune gawaatoon giddiyo gettete. Komishino bi shuune irporton bi giddit gooroch bi gawaatit indinde shuune na'o, danet irtena'ona ichet biishoon giddito tunommona dabbimmocho boye komishino qaawet hinnommona kuphi dabbiyoch ciinnim kuxo waane quyem heenono biriite. Andi bedda haa beet shuunoche ubbin kicotona qoodit boyechina'on bariyo showe daqqoona yixena kejje kishoon qeroona 1200 shaasha awudde dubbiyena'och ajendena'on kicoona bariye shuuno gawaatito getteta. Ebommono Tigray woraafoch beeti dubbiyena'och ajendena'on kicoch mashaamiti hinne beemmi qayoona shaahimmina'ono irto tunon tiijjita. Dabbimmocho politike heenech kuxina'och qoodiyo, ajendena'on qeco, inje gedoona shaahimmi teppena'o konjo ima shuunemmina'o tunon gechite getona haan ikkito Tophiye haane gaacone. Shaahe haanoona showe boye komishino andi bedda bi geddit shuraaro daqqi daqqoona beet showaashe shalligoon ello hakkito tunon gujje ministerino Dokter Abiy Ahmed biritone. Gujje ministerino boochi ibare hee'oona bo beshiti wochoona showe daqqoona kotet boye komishine shuuno tatoona bi dabbeemmoch andi bedda beet daqqoch bi beddeemmoch heenon kechit kuxina'ocho bo galleton gidditone. Boye qoco Tophiyen shaahe showena'och qaawimmo tunon malletet gujje ministerino nibboona yibbaatoona shalligoon qoodiyo qaawimmo tunono tiijjitone. Showe daqqoona gamini gaacon immemmone geta gibenet boye komishine shuuno andi daachon bekkiim haaroch danehe iti Dokter Abiy moosho ciinnim kuxina'o showechi diggittino ikkittinoona tatet politike shafire shaaddiyoch boono qoodon kechemmocho ceegon beshitone. Tophiye Ortodokse baare kexoona yeshe shabaatte qemina'och giibe yagit yaafet sinodose kice injo barbare maacenon beshiyoona toocete. Ebi kice injo showechi diggittinoch, baare kechi ikkittinoch, ashi biisho ubbichi oogittinoona goore mooshon beggimmona gamini ihaatiyon gedoona maacenon bi beshiyo getteta. Baare kechi ikkittinon quyoona quyo yaafe sinodose shuuno bi tunommona genje eenon hadditina kiinechi tuneti baare kexin bi oogittinon quyeta qaxiro bi hakkeemmoch showe diggittinoona baare kechi ikkittinoch shuuno kuphi bi dabbeemmocho maacite. Shabaattinne showe tiqqe kaaco diggoona bi gawaatemmona ebi kaaco Tophiye macco ubbich kuxiyaani dicon bi deeweemmoch ubbe gibene dabbecho bi qoodon kechemmocho yaafe sinodooso shalligichite. Bare bare agete showena'och beet Tophiye showaashena'o boono beetoch ashittine wuro oogeta beyemmoch ciinnim kuxo qaawim dabbon geddemmocho sinodooso ceegon beshite getona haan ikkito Faana Midiye Korporeshinone. Ando wotta sheqqoona no ciinnem haanena'o wan no beshemmona. Shabaattinne showe tiqqe kaaco diggoona bi tooceemmoch poolise naayina'o wullittinon tatoona keyo qaawihe gettete. Kaacoy aafina kaaci goore shuraaron ciinnimmona poolise naayo disiplinoona bi shuunemmi mooshe toommooch digene yeche xoobo Bongi katemoch haggiite, Fitsum Teshoomich sheqqo beete. Dihiyawudde gutto maara shimitte maarina toba showe tiqqe kaaco gawaatiyem deco tunon kaacci bordo shiicha bi arichiyo xiishone. Kaacci borde qanne xephoona kaaccechina'ochi koberon daakka shiiche kaacci shuraaro tooce i qaare immi shafro quye beenon dane. Ebi kaaco dimokiraase shafiroche ikko bi tunoona macco bi kaacci wuron gaachoona taaton bi gidoch kotiyem ooge mallo tunon biriit woraafe poolise komishine qihoona intelijense dayrektorete dayrekterino dege komishinerino Balayenne Baqqal pooliso ebi kaacoona baach taate gidoon yechem taato macce diggittinon quyoona quye wullittino biich icheto tunon biritone. Ebich kaaco diggoona kotte i bi gawaatiyaha macco duwet ibaariyon poolisoch imoona bi showaashittine wutton kechemmocho komishinereno ceego gidditone. Kaacci hinneena'o daggoche poolise koco ooge diggittine heenon daammemmo bi tunommona kaacci borde shuune shafiron dabbiyoona sheeron oogiyoona kaacci diggittinon quye qoodo oogeto tunetoch qoppe wullittinon tatoona bi kechemmoch poolise naayoch ebi harichiyon imo qaawite itino wotta Kafi guude poolise yaabe hajjechino Inspekter Dawit Dessaalanyine. Ebi arichiyon ta imotinita Bongi katemoona Kafi guude poolise yaabe naayina'oshina yaabechina'oshich gogoona kocha anochi hanachi poolise shuriyoona kaacoona abchire gaatana kaaco diggitunone beshehe, poolise waane amo quyehena, macco waane amo quyehena, ala kaacecho waane amo quyehe, ebi kaacon tollo tunem asheena'o beemon halliyon akkete beemon akkete beeton ta imo tunita. Ebommi mooyina'oshi adaachich bi alle gaata pooliso ame shuriyoonane, ame shuriyon dabbireshiye hinni sheere dambittinon bi oogiyemo beeton sheeron bi quyemmon ame shafiroona ame shuriyoona quyereshoche kaacon diggittino ciiche beeton ta imo tuniya anoche hanachi arichiyo metonone. Ebi arichiyo wonde tagetitomo desh desh dubbiyoona kateme qeejonoch ubba shaggemone getone. Kaacon gawaatiyoch kaacci bordo kichi beet bo'ena'ona yaabena'on oogiyoona barena'o oogiyo boono hakkeemmoch tuniyo pooliso waane quyehe getone. Kaacci shuraaro gawaatiyem gooroona xaa'ena'och amoomi qaawiyaan shuraarena'on macco beggim gooroch poolisoch qiyon shakkiyoona shittet shaaddo dabbiyeemmoch tuniye boochoona pooliso qanno geddeemmocho shalligichitone. Illa bin noo geddaa bee gora laha gori kaaco amoomi irtaallo diggittinoona dimokiraasiyaawina ubba bi ciiremmoch gaminona yamoo qannayoona deshi bedaana beeti kuxenawoshino koore kechi woyno polise yaabe dech beeti koore kexinawoon ubba yamoo qannayire boono shuunemmoch ashiraachon ubbe mirce aadenawoshin gaawochire boono quyemmoch poliso kotiyo koto imona eddechona bo'oo quyi beeti shuriyo quyi beeti naayinawo beetete. Eboshi ubba waanjeresh mirce aadon boono quyemmoch macco mirce kaacoch kobero agbabona bi koberiyemmoch kaaco ba wotta diggittinona amerita aallon kaaco bi kaachemmoch macco salamona kexoche kere salamona bi wottemmoch kaaci bi wottemmoch bi kexo bi maaxo bi aado bi quyemmoch gaminona and bi shuunon shuuna toccaneno beeto. Harcho ubbe kocena'och dabbita ichemmo tunemmona shiichona guude daqqona Bongi katemoch danem polise nayina'ona yaabechinawoch icheto tunon Inspekter Dawit Dessaleny biritone. Harchon qoodetinawo boono danet harcho shabaattinne shoye tiqqe kaaco diggoona kotte ibbito cemmoch boono qoode wulittinon tatona boono kechemmoch tuniyoono biritete. Pooliso yawo poolise shuuno ila ikka guuphon dego woyna ikko shiqqo qaawiyanon daggi tat tunaqina tatona woyim fitawo tunat shuunon shuunoch galaltonyo tunaqina shuunoch qanniso tunona yawwota poolise shuunochi inde inde alamo ebne fitawo tunaqina woyim maccoch waa bet yini mircoon shuuta kaajon ciinnimona dagg tato hin gutta taqawamina gette bena woy tafokarina gette betona yabi bet mangna tatonoch dag daggonne taqina ibra ciino xaphon tun ya shuno shuno qawi motono ne. No damme no ciinnemona mirco diggona toociyesh bi toocito yen mirco kana wonet qiicena'o diggona bi woto bi wotte ahena bedda ahena polise nayo mirce Bongi katamo 32 mirce xabiyo bete. Are mirce xabiyo axaqalay polise abalato 32 poolisoona aggaajayloona kocee'i arooni qiddaanino beeto. Andi mirco selaamona bi xanaqqaqiyemmoch qanna beeto ne beeto moonti beeto. Pooliso bi kaaci kaaci goroch tunaba kaaco yaaf bi waane quyumi gaawe shuriyoon yechiqina barbare paartino woy bare tophechino beemo akkeete eboshin boono diggitino quyeqqi korijjexo tunaba kaaci aadoch beeti diggitinon bulla quyeqqina kaacon diggitinon bi beshiyemmoch wochono beshiyem. Leemaat turufaatee shuunoon kuphiyo beemi axxona gatiye daakke irtoch biishe kaattoo tuno gettete. Kafi guudo Shisho Inde dubbiyo Dukra woshi. Oma Shongina Wareti xuggena'ocha echicho baakechona hashe gafena'o diiretete. Sheqqon Tamirat Hayilechite. Diiriye shafroch danona wochon beshit dubbiye inde qejjech doono Demuse Gebre Maryam kitaamito ubbe shuunenawoch mashaamto tunoon malletechi. Ebin shalligoch gedit ceeni made shuunenawo gawaate beetinawo tunoon gettitone. Eb diireet ceeni made gafo maccoch gaachitinoon xiishiyoch ooge henecho tunoon gettichi bare xaayinawoch gamchocho shuune beto tunoon biritone. Hini aphire madoon macco dano qaahe ibeetochena woy limaate turrufaatochen no ciinnemmona, hin kitaamito ya Dukuru woshi xuggo gette. Eb xuggo inditinoona oogichi biyachi beto maxi shiijjona ne geto. Maxon yaw bagochomon, yaw miimochomon, emmishochomon shiijji bet kitaamito ne getone. Ebin no ciinnemmona, standardo quyetona, machi gafooni halloch hakket moyina'o betete getone. Wondi gudda qaya no ciinnete gafeena'o, hiye kexena'o, yeshooch standardo quyetona. Asho bidaddoch kette moyone getone. Illa machi shiijjo geto, wodde xaa'on qaawaache getone. Giisheche xaa'och maxon shiijjo hakke beeto tunooni, yaw Dukuru woshe doyeeti moyina'o. Bare xuggocho la no dubbiyocho gabinni bi hammi beet moyina'o beetete. Ebin no ciinnemmona, machi shiijjona meeti toone eyone getone, kechi beeto getone. And hini no beete xaa'oche no ciinnemmona, no kashe xaa'och, doono Jamaalichi xaa'oche no beeto. Ebin no ciinnemmona, and no kasha amaat eyon no ciinnemmona. Wondi gudda be desh dawreche bedda he no waaton no ciinnemmona. Illa hin gafo machi shiijjona archeto tuno. Ebin maxon bulle asho bi kexi kexona shiijji beetone. La and ebin aabchene bi gettemo gubbi shallige beeto. Woddi amo qaawihe geto. Dubbiye goyo kitaamite quyona ibaariye shuune koore kechi wulleeno doono Addunya Alem bo qoodona ceeni made initiativenawo taato konjo immi shuuna bet gattenawoche indo tunoon malletetone. Ceeni made shuunenawochi gaacon digenoona macco konjo immi shuune bemono gettitone. Dubbiyooch ubbe xugge naʼooch shaago tuniyooch shuunee beeto tunoon malletet wulleenaʼo katin gooroch diiree yemminaʼo beemoono gettitone. And beet daqqoona no dubbe daqqoona aaf kichaa no qoppemmona boonoshichi gawaato shinna uuchoona are dambe kishoon no qoppetooche ceechi waati gafeenaʼon baritoonon. Ebin no baritoye gubbootta amone boonoshich bedo beet baachutoon kichoona guude daqqoona beet qoppechoon ceegoona tookka no qoppetoye maach no dubbiyo beet iiqqoomona no baritooche aaf no kecheto baritinoona machi gafoone. Machi gafoon no ciinnemmona no dubbiyooch beteley hini no dammi no danaa beet Dimbiri klaasteroocheena dukra woshi xuggoon yechii eboomono waaretin waana boollin ooma shongin gooppin kiciina ubba immi daqqoona gaminoona machi shiijjooch ayere hinnoo hayiroona bitati qoodooch aaco beete, moco beete, bungo wee ababo no abeto beete, baritinoona wotta machi woco. Beettuneti qoodooch aaf keya shuune beshuunone beeto. Ella bin no ciinnemmona hanaach dubbe daqqoona aricho wee diiro no abeeti shafiro no gaddaa beetoocheena. Gutte gafeenaʼo dukra woshi xuggooch beeteete, ebareenaʼo Dawurechinaa Lemlem gettee beet gafooch no kociti machi gafeenaʼo beeteete, ebareenaʼo boono baachutoon shinna uucho baatuniyaan beetana balle kishoye damboon ceechoona hanaachi no daammaa beeti diire hinno beete, boono locho dabbii beet bare gafeenaʼo beeteete. Ceeni maadee inisheetiiveenaʼo maccoo tateti maayoon bi danemmoch tuniyoye besheta gam yexuuphotune ebi bi womoon no yibbaatit goochi qeyachinaʼo ebin kuphi dabbi yemminaʼo boono tunoono biriiteete. Mangisto bi aafi bi reejjiti mammeroona limaat turfaato geto ma immadooche tarafiyoone, maayon tarafiyo, ittoon tarafiyoone, bullee mooyona biiti qoodooch. Mangisto gettit mooyo kootaanoone getona, wodde moo hallittaane getona, bechoono bechit, baakkoono shiijjit, bare moono hallite getone. Ta hallitooche ibero ta shiijjit baakkoocheena, shiijja tarafiiqqa baari yaddoono maat, gabexoono maat, ta buushoocho maanjit, ta kechi genneecho maanjit, iberoone likkoone mangisto gettit mooyon tiijjo gaawetone, tarafii beetone madoocheen. Baaroono ta shiijjit baakkooche, gabiyoocho kichaa kemmet, taacho bashaa maat, ta buushoocho maanjit, bechoocheeno, goyoocheeno mangisto gettit mooyinaʼon bulla ta shuunetoocheena ta gaacheton ciinniti qabalee qeejjechone an ta godoochi iibboon deebi gobanyay beeto. Bi ciina dassit mooyo aalle gaato deebo hakkaanoone. Bari ashoo tunemmo gaata eggetteeti likkoona geton. Getteeti likkoona mangisto andarooche waa ikke gabexoon daammito aalloone. Ikke baakkoon daammito aalloone. Bechooche daammito aalloone. Neechi shuune maa bebiya, neechi shuune mamo, no tushoona ba wodde irito gihonalli. Ta shuunetooche ta maa beetono, akaaloono waa beqqi. Baakkee kexon haggicha geta, woddo haggi tachaano beete, ta haggaa tachiton beqqiqqi. Ebich baakko shiijjee beemo geta, shiijjee halli abede mo, halli beeboon getina, qabalo waa gettiton, baale mooyo gettiton. Ceechaqqaana, ta beemon and Yeeri gallateeba, ashoye beshaach, ashoye shapaach, taatona qaxiraa beete geton. Gabinoonen and beemo aaxxo gettee bitoocha asho kemee mamo hakkeyaane tuneti qoodoochi ta kexoochi gabinoona shabaa shabaatona maanjaa beeta beete zebo maanjaa beete getone gabexoon. Arooche tarafiiqqa gabiyooch kichaa kemmaa beete. And kecheti baakkee gabexoona kashech baakkee bushiishoon wochaana keraqqa and ta ciinnito moone getone, busheenaʼon and ikkooche tiqqina, aashe baakkeenaʼon guttu guttoo raqqa and hiyoon kerite getone. Debechi gabinoona gaaco immi bi beeti nooni ariyo getooch diijan. Ebi shafirooch guudoona dubbiyoonooch kaachet taate shuune wulleenaʼon daakka bare qoodech kuxinaʼo daneteete. Beemi hinnoon tachoona sheefe biiyoon wusho qaawihe getteta. Eb sheefe biiyenaa boono wushe yawoon beqqimona gutte qoppechinaʼon yibbaatiyoona no shuunaye Birktaawit Birhaan dabbimo moon qannayita. No adoona tookki yagoon geddit Gebre Tsaadiq Shaawe kice hospitaalooch maaci daawe specialistino Doktor Amanuel Alamay asme biiyoon beqqimona biriyoon immitone. Eb biiyo ageete daqqoona meeti macceenaʼon miixii beeto tunemmona shomboon miixii beet biiyone. Eb biiyo ayere shaadde gommeenaʼo xebbemona oshe malletoon bekkii beet biiye malletone. Doktor Amanuel gettito moon asme biiyoon wushe gommo aallo tunemmona taate hinnoona daawiyoon dane gaata wodo hakkim biiyone ton. Eb biiyo bulli eeni daqqoona beet ashoon miixii beet biiyone, ikkikkeenaʼoch ketto tune taanaa bareenaʼoch wotta maggo tunoon Doktor Amanuel gettitone. Eb biiyo qemiqemona beemi hinnooch iritoon deyimmo tunemmona ikkikke kaalloon asme malletoon bekkii beet asheenaʼo taate daawiyoon dano qayi gaata wodde iritooch shakkim biiyo shaahone. Eb biiyona miixet asheenaʼo boono beemi hinnoon tachoona biiyo deewiya bedde iritoon kettiyo hakkemmo tunoon Doktor Amanuel biriton. Woraafe daqqoona dame banke gaace xuruttinoona diggittinoon tachoon beqqimmona harichiyo icho getteete. Qaabbaa bi giimmi Itophiye maccena'och woraafe iiwe beere iibaariyoona Miizaan Aman, Boongina Jimmi dame banke shuunechina'och iiqqe ume harichiyo icheete. Haanoo daaneto woraafe Taaddese Daani Yemooshe beerooche ciyoon taa del dabboomoon giddemmina. Boongi katamooch iche beeti harichiyo woraafooch beeti dame banke gaace xuruttinoon diggittinoona shaggittinoon besheti daqqo shaaddiyooch yaammito tunoon Boongi katame dame banke shuune shaaddiyechino Doono Idigatu Lammi biriitooneem. Dabbimmi uuche qemina'och icheemmi ebi harichiyo shuunoona degeto tunemmona Boongi dame bankooch ichebeemmon malleeteemmi ebiyo shuunechina'o deci deci gawaatoona kaamoona gawaatiya hakkimmi shuune ariyoon daneemmoch tateti malloon hallimmo tuno biriiteemmi harichiyeechi inde gaaboo dame banke shuunena'o, te shuunechina'o teknike ariyo kuppheemmoch hakkimmo tunemmona ebiyo dame harichiyo meqqeqqo ceenneti bosho qiicechona barbarena'on andire shuune yawoona gawaatiyooch hakkimmi ariyoona iiqqoon deggimmo tunoon shuune shaaddeechino malletetooneem. Daakkoono dame banke gattoona halliyooch hakkimmi teknike iriteena'on kettiyoona dawiyechina'och diggittinoon xiishiyo programeechi inde gaabo tunoon biriitooneem. Boongina Jimmi dame banke gogoona harichiyoona boono imo goreena'o daggooch ariye shaddoona guuphi shuunoon kupphiyooch ooge heenecho tunoon shuune shaaddeechino arichiitooneem. Ebiyo woraafe daggooch koceeti dame gaace shafiro neexeemmoch xepho tuneto tunoono malletoona. Harichiyo qoppechina'ochi iiqqo neechoye besheta xuruttino geeti dame gaaco giddiyoona wodde showaasheena'ochi kashoon echiyooch gaacimmo tunoono arichiitooneem. Andi goorooch konjita shuune beeti manufakcheringe industiri showeechi ikonomin shaddoona showaashooch beemi daqqoon tachooch heenecho tuno getteete. Eboommono kuxiyaani umoon de wocho keralli heenecho tuno malleteete. Haanoo daaneto Faana Miidiya Korporeeshinoochen sheqqoon dabboote mon. Meddemmere taato ebichi gattoona beeti ooge iiqqooni shalligooch gedoona yeyittino dicoona showeechi biltsiginnoon toociyooch inde kaatto tuni iqqi yechite. Meddemmere shalligo umiyechi industiri gatteena'o showe ikonomi dicooch kupphe heenechina'o tunoono gibene. Ebichi xephoona industiri gatte poolisina istiraatejin andire hinnoona qecoona gattoon ceene koce shaddooch gijjoocho qannite. Indittinoona Itophiya umi buwe, Itophiya taamirti immi biheraawe shuuraarkoon gedoona ebichi gattoona natina'och yagittolleena'on biishooch giiti qiicoona kuxiyaani umiyooch tunemmi xephoon kotiyo hakkeete. Besheti gishache natina'och taato showe maachi gijje shaddeena'ona tookkii beeti iriteena'on biishooch bi dammiti shaddeena'oche showe maac umiyo hakkii beeta maache giibeeti yeyeena'o gaminoona boono umemmoch tuniyo hakkeete. Qelli gatte iibaariyo daakkemmona mashaamiti investimente kitaamito halleemmoch giiti qiicoona showe maacina maachi umiyechina'ochi iibaariyo daakkemmocho tuneete. Taato ebi gattoona bi geddii beeti faynansoona teknike degoon shaddoona andi goore ikonomi ceenniti industiri parkeena'ona qocooche xallo tuneti ikonomi kitaamteena'on neechoona shuunooch boono giyemmoch tuniite. Katine gooroyi hach gijje qocooche xalleto tuneti giixe kitaamteena'o maac giiti gannechina'och takisooche xalleto tuneti wuroye daakkoona gamiye qixooche xalleto boono tunemmoch bi beshiti maco taato waana ebichi gattoona bariti konjo beeto tunoon bekkiye. Ebi istiraatejiyawe shuuneena'o haddemmi daacheena'on kobereyo kottitina'o tunemmona industirina'ochi umiyoona gaache iiqqo ebi aafeeti 46 kishooche 65 kishooch shaddoona ooge dico kobereete. Showe maache giibeeti yeyeena'on showe maacichoona kerooch giiti bariti qiicoona 2015 bejete natooch 2.3 biliyoone dolaro, eboommono 2017 bejete natooch 4.5 biliyoone dolaro kichoo akkimmi umiyechi industiri yeyeena'on showe maacichoona kero hakkeete. Ebi daachittino showaasheena'och indittinoona shuune malle hallo, maayoona gaacoona koceetina'och andire shuune malloon hallite getteete. Ikonomi koceena'o goyooche industirich boono giibeeti shaddooch mashaamimmi hinneena'o halleebe daneheete. Taato dabbimmi uuche natina'och gattoon beshoon kupphiyoona bi kottiti macecikkimmi daacheena'on kupphe dabbiyooch yamo yechite. Industiri qiiceena'ona yeyeena'on xuruttinoona shitteti hinnoona gaachechina'och boono shaggemmoch shuunoye besheta gengeriyeena'o, keemikaaleena'o, carqa carqeena'ona goqqe, maashineena'o, dawiye qiiceena'ona barbare yeyeena'o showe maac gaminoona boono ummemmoch yameete. Gattoona beeti ashiraachoon ariyoona iiqqoona ummemmoch hakkimmi shafireena'on yaggoona harichiyoona ikubeeshine daggeena'on gofiyo konjo ichemmona, daakkoono maachi kaame investimentoon kafo hakkimmi sheeroona bo'eena'on goorecho tuniyoona gamini shuune malle halloona showeechi dambittinoon xiishe qanna umiyechi industirina'ochi dicoon daggo tuniyo kupphii dabbeemmo tuno aricheete. Axxeena'una shucheet Kafshishe raadoona televizhine koce dabbechinawu, Kafshishe raadoona televizhine kocooche goorooche chaano giddet haanenawu damba yito rabbitinawun shaahiyete. Haanenawun yaabaabe Taaddese Wolde Sembet ciirooch beddaayo giddet echeeno aade qannaayinawu dabbe minawun tawaana diggoona.